Baptist Church yirkum dokum e punba abug sirdor ninamam cham inigo ninamam le hum pal dotaina. So mod si punba abug pal sin mod gapa. Hogab hun Jubilee sod so ngulu pengkulo tu agamam goj din bonge nerum Doctor Reverend J M Ngulkhan Pau. Hoge tangam be pui lag lag be so Jubilee so panam humnam e jem ter melai lolin kakin nam e noso sonam e dotai. So tubu sonam moj so ngo NBCC ho dapar taya hoge, ngo NBCC dapar taya hoge nul melengam yirkumam oge ngulge nyi spot nyijin ajin torapam, ngulge mission partners am akin akin be ngo dogo dene, nul melenge hava gadel so Jubilee sam soin lajuka. Hoge au lepe lecham. Avege anya sakavo, pele hoge lekin be nabum tuju.